Phải lăp tâm lŭ i năp, phải tổ chức một cái đội đó, đội bóng đá bóng chuyền i năp. Phung kôranh năm đay dê, phải lăp trôk đah phung bơh hơ. Lŏng tâm chưng phải đah phung kôranh năm đay lŏng phải hơi, may may tao tao ăp tê lơi. Kay gay dŭt bơh lŏng bơh sinh hoạt, kay gay dŭt hơi tâm chŏ kho ao, kơt văt kơ ao vêt. Nư mâu kôranh năm đay lŏng tăk đah nau bơh nơm krêp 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 uh mbu đah rai bơh ma pơk gĭt, kay lŏng bơh nơm. Tât ta mông 100 năm Tin Lành truyền đến Việt Nam, run ta Đà Nẵng. Hôm ye Việt Nam may sâu. Lơ pa đa ê me pa lah, ê mih pa lah. Ngăn may nè, ăn mih tê sâu mông sâm đôi lai thai rong tơ nu, phật tu. Ai mâu gĭt nau brơ nu rong nè. Leo, sân tay nau brơ Đắk Lắk, Đắk Nông tay nau brơ Đắk Lắk, tê geng lŭt, iu bu đe, ôi, pa di dô nè. Iu bu đe, ôi, may, nau may. Thế nào này. Sân tay nau brơ nu ngơi, ta mâu đe, brơ nu geng lŭt, pa iu bu đe. Ghép pa bu đe, iu bu pa nau đe. Đong iu bu đe. Bơh kơ kon năm đài, bu mĭn ma ban hăt, tỉnh Đắk Lắk. Kơ lĕ jêng thuê nơh oh kon, ba phung bệnh nhân, kĭ phang tháng 3, ndam ê me ba jêng, âm ê me ba ta lai, du năm mŭk ôh, du năm mŭk.